Sa atun probinsya. Ang bulawan nagapatimaan man kang kapag-un kang relasyon ukon pagtamdanay. Sa paghiwat kang Binirayan Festival, ang ika-50 nga tuig, sangka bulawanon man nga selebrasyon, bangud sa pagpalangga natun sa atun kultura kag maragtas bilang mga Antiqueños. Ang Tribu Tatusan magasaysay man kang sangka bulawanon nga sugidanon. Parte dya sa paghigugma nga nagtubo kanday Gugol kag Kariang, parehas nga mga taga-isla. Si Gugol nga sangka mananggete, mahuruy-un magpabatyag kang ana pagpamalangga sa matahum nga si Kariang. Sa sangka hitabo, ginsunlog kang mga abyan ni Gugol, agud mangaluyag tana kay Kariang. Sinsero nga intensyon sa daraga, ana ginpanikasugan nga ihalad ang pinakabahul kag pinakanamit nga tatus, hasta mangin handa sa adlaw kang anda kasal. Sa dugang, igapasundayag man sa presentasyon ang naandan nga pagpananggete, pagsinarayo, kag paghimakas kang mga taga-isla, agud makatibawas sa hangkat kang tiyempo, kag magapabilin nga mapag-un kag madinarag-un, parehas kang bulawan nga ginaid-id anay antes maggwa ang ana inggat, kinaiya kag balor. Ang isla kang Caluya, nga ginatawag nga pinakamanggaranon nga banwa sa bilog nga Pilipinas, bangud sa mayad nga pagdumara kang dunang manggad, ilabi na gid ang karbon sa Semirara. Pero kilala man ang Caluya sa bulawanon nga tagipusuon kang mga katawhan. Sa sangka singsing, ang ana nga bato amo ang mas bililhon kag bulawanon. Parehas kang probinsya kang Antique, ang isla kang Caluya amo ang tampok nga nagainggat sa singsing, ukon kilala bilang Jewel of Antique. Sangka pang-abi-abi, mga Antiqueños, atun palakpakan ang bulawanon nga presentasyon kang tumandok nga tribu, halin sa sangka isla nga ginbagtas pa ang nagapuruka nga kadagatan para magpasundayag kang katahum kag kinaiya sa isla. Ang